อันนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่มื้อเคาน์ดาวน์พู้นเด้อพี่น้อง หากก็มีเวลาเอาลงเนาะ เพื่อคลิปมันหลายหั้นนะ ช่วงนี้ก็สิมีคลิปหลายๆ นี่เด้อ สิมีคลิปแต่อยู่แต่บ้านเนี่ย แต่ว่าคนน่ะฮอดกรุงเทพฯ แล้ว ขออภัยในความไม่สะดวก อันนี้ก็สิเป็นเหตุการณ์แต่มื้อเคาน์ดาวน์พู้นละ เฮาก็สิมากะเกม มื้อนี้ก็สิไปกินแบ้ หรือว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นแพะ อยู่ลาวนี่กินแบ้เป็นชีวิตจิตใจพี่น้องเอ้ย กินได้แบบปกติคืออาหารธรรมดา ที่อยู่ประเทศไทยนี่กินบ่ได้เด้อแบบนี้นะ ถ้าอยู่บ้านสาวดาในช่วงหลายนี่ เพิ่นสิมักนิยมกินแบ้เนาะ เวลาเพิ่นเอามากินเพิ่นว่าแซ่บ แต่ข้อยก็หากก็กินเทื่อหนึ่ง กินสองเทื่อนี่ล่ะ กินแล้วก็ติดอกติดใจ ตอนนี้ก็คือกินเลิศสุดๆ เลยพี่น้อง ขออภัยผู้ลางบ่กินดิบก็เด้อ ส่วนข้อยก็บ่กินคือกัน ส่วนพ่อครัวก็คัวไปนำ กินไปนำพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาที่แม่ครัวก็มาหั่นซอยผักซอยกัน คนละไม้คนละมือเนาะ ส่วนนั้นแผนกผู้ชายเพิ่นก็สิทำการคัวแฮะชำแหละนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย หั่นเป็นชิ้นเป็นอัน ส่วนแม่ครัวเฮาก็คือมีหน้าที่ปรุงอย่างเดียว เอาเรื่องกินแบ้นี่ก็สามีจ่มตั้งแต่ เหิงๆ แล้วพี่น้องเอ้ย มื้องวดที่แล้วนี่ก็ว่าอยากกินนั่นล่ะ แต่ว่ามันบ่มีเวลาเนาะ เพราะว่าเฮามื้องานบุญงานนั่นงานหั้นนะ งานเฮือน มันก็เลยบ่มีเวลา มื้อรอบนี้เพิ่นก็เลยว่ากินเถาะได้เด้อ ข้อยอยากแฮง เห็นเขากินน้ำลายย้อยเฮ้ย เอ้า กินโลดเฮ้ย เพิ่นว่าเฮ็ดงานมาเมื่อยหมดปีหมดชาติแล้วขอกินโลด ก็เลยจัดเถาะโลดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเพี้ยมันนะ เพี้ยสดๆ เลย เอามาต้มแบบนี้เลย ฆ่าเชื้อโรคก่อน อันนี้ก็สิเป็นเนื้อที่ชำแหละออกมาเป็นเนื้อสดๆ เลยเด้อพี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันได้ปิ้งเลย บอกได้เลยว่าผู้ลางบ่กินดิบก็ขออภัยหลายๆ ส่วนสาวดาก็บ่กินดิบคือกันเด้อพี่น้อง ข้อยก็สิขอไปปิ้งให้มันสุกก่อนได้ ส่วนเขาก็คือกินคาเขียงแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย คัวไปนำ กินไปนำ เบิ่งแน่ ป๊าด แกล้มน้ำเก๊กฮวยนี่เข้ากัน เข้ากัน เพิ่นว่าได้พี่น้องเอ้ย พ่อครัวก็บ่ต้องถามแล้วว่าอิ่มบ่อิ่มเนาะพี่น้อง หั่นไปนำ ซอยไปนำ กินไปนำ บอกได้เลยว่าอิ่มตั้งแต่ตอนที่อยู่อันในเขียงแล้วล่ะ ตอนปิ้งคือสิบ่ได้กินนำข้อยดอก ว่าซั่น เพราะว่าข้อยสิกินอันปิ้งแน่ ข้อยบ่กล้ากินพี่น้องเอ้ย ดิบนะ เว้าเลยว่าบ่กล้า บ่กล้า คันเป็นกุ้งเป็นปลาเลยนะกล้าแน่ ส่วนปีใหม่ปีนี้อ้ายย่าเพิ่นก็สิเมือเที่ยวลาว เพิ่นว่าเพิ่นสิเมือเที่ยวลาวนำหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นมา สามีเขาก็พากินซอยจุ๊แบ้ เพิ่นว่าอยู่บ้านประเทศไทยเพิ่นบ่เคยกินหั้นนะ เพราะว่าประเทศไทยส่วนหลายเพิ่นสิบ่นิยมกินปานใดหั้นนะ ส่วนหลายสิกินเป็นเนื้องัวเนื้อหมูหลายกว่าเนาะ เหตุการณ์นี้ข้อยก็หากก็เคยเห็นพี่น้องเอ้ย กินสมองแบ้ ดิบๆ เลย ส่วนหลายเขาสิไปเอาอบก่อน นี่เพิ่นว่าสุกแล้ว อู้ พี่น้อง ถ้าผู้ลางบ่กินก็ขออภัยหลายๆ ส่วนข้อยก็เห็นก็ซื่อๆ ก็อู้ รู้สึกแบบว่า โอ้โห ถ้าผู้ลางบ่เคยกินก็อย่าลอกเลียนแบบ โอ้ เว้าก็บ่ถืกพี่น้อง ถ้าผู้ลางบ่เคยก็อย่าลอกเลียนแบบกันได้เด้อ บอกได้เลยว่าอันมันลุงนกข้อยนี่กินตลอด เพิ่นว่าของแซ่บ โอ้ย ข้อยบ่กินนำเด้อ ของแซ่บเฮาเลิกกับข้อยบ่กินแล้ว เบิ่งแน่ อีนายนี่ก็ปะฮอดลูกฮอดเต้าไปจ้ำกินอยู่ในเขียงแล้ว บอกว่าถ้ากินปิ้งนำเดียวก็ยังไปกินดิบ แล้วตัดภาพมา ข้อยก็มานั่งถ้าปิ้งก่อนมันสุกก่อน ได้จึงกินนำหมู่ ตอนนี้ก็คือปิ้งก็สุกแล้ว แล้วเฮาก็มาเตรียมกินได้เลย ผู้ลางบ่เคยกินเนื้อแบ้ บอกได้เลยพี่น้อง เอาไปปิ้งแฮมๆ น้ำหยาดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กจักหน่อยหนึ่ง เอามาซอยกินกับน้ำแจ่วเพี้ยเนี่ย อู้ย แซ่บฟินเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็กินเทื่อหนึ่งแล้วก็ติดใจ ทุกมื้อนี้ก็กินตลอด ปกติบ่กล้ากินหั้นนะ ย่านมันขิว เพราะว่าเขาว่าเนื้อแบ้น่ะมันขิว มันกุย ส่วนกินแบ้มื้อนี้ก็กินกัน หลายคนแฮงพี่น้อง หมู่เพื่อนของสามีนั่นล่ะพี่น้อง ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นแน่ออกมาเนาะ เพราะว่าโดนๆ พ้อหน้ากันเทื่อหนึ่งหั้นนะ ก็บ่ได้มาบ้านดุ บ่ได้มาบ้านดุปานใดหั้นนะ ตัดภาพมาตอนนี้กระดูกกระเดี้ยวเฮาก็สิทำการอบเด้พี่น้อง อันนี้ก็ยังบ่ทันได้อบเด้อ ปิ้งกินก่อน ปีนี้ก็ได้มาบ้านสองเทื่อ ผู้ได้มามื้อบุญเฮือนแน่ แล้วก็สิมาส่งปีใหม่แน่ รู้สึกว่าหยุดยาวหั้นนะ ก็เลยมาเฉลิมฉลองกันกับหมู่กับเพื่อนเนาะ สามีเพิ่นก็คิดฮอดหมู่หลายแล้ว เพิ่นว่าได้